Hello azürübo, nüsa alala yapsu atsü, khihni yapsu lesson ju, lesson 25 labah, tüsho lesson yo topic ju, Thrünpuh tankihpü thsambahbo, talents to serve God de alabah. Tüsho Bible text ju Matthew 25:14 to 30 ching alabah. Azürübo, akhuhbe thsüde isanü mulong yu khülang hanangde kheahnü, akhuhbe Peter phüyi arü thürü, mihpüm apanü Thrünpuh thsambah apu apu gümsorü thsüde, apinü Thrünpuh kilimnü alangkhi ki ju püpürü thsüpü thsungkheak ahoripü ah. Ha ju mulong yu alalanü mulong chingnü memorize thsüpü mürangangde nüsa kilim biang mükheahshihchoh. Azürübo, nüsanü lümde alabah, isa azü kim ching isanü Thrünpuh ju küdüsa tankihbah ki, o isa thsambah ju lashih müla kide nüsanü lümshang mangde she alabah. Azürübo, inü küdüpü thsü tangela, isa alala kilim biang, nüsa azürü thsü lalashe Thrünpuhnü nüsa kilim biangshe thsambah khülang khülang ju jih ala, khürü mahne asam she labah she alabah. Jumonü kheaküshe isanü ha yukhan anikhitpü thsüde, isanü yukhan khülang hanangde aneanü, nimung khülang khün thsüpü thsambah ato larü khülang lakheah. Tüsho kheaküshe nimung khülang arü lim biang, arü akheam thsüde khün thsü kheahde lachoki, arünü ki de müyode lakhi, khün tüsheak khungde lakheah. Ju kim ching khün berünü zukleangnü khün ju tukloshihpü akheahkhit, shenü mümükheah, arü tümü thsükhinü zukleangnü atuklokheanü. Sükhüh labah khün berü ju khungbe shuhrü miki arü tüsho kheokhi, nünü nü yo part tüpde ahorichoshihde khungbe shuhrü ki junangde khün bebonü kheokhi. Tüsho tütüshoki khungbe shuhbonü mükün müzüngde alo, yungsang yobuh, inü khungbe mümüt, kheahang, I yo khungbe ju ani nikhüh lang ah. Jumonü inü mütmütshe khungbe ato tobo sheak ato tüsho khide tsütakde akhiukhinü tümüshe müsode alanto abahchoh. Tüsho inü alümkheah, inü khungbe mütmütshe shenüshe mümükheahde alümkheah. Khün thsübonü alo, muzhobah ha ju mulong ching zoang, shenüshe nünü akhungkhi khungbe tüsheak müsososhe inü khünnü asochoh. Nünü atsükhi tüsheak ju I thsungkheaknü tüsho inü khün thsungkheaknü adungto ah de kheaküshe khün berü junü khungbe khungbuh ki junangde alo. Khün thsürü khunung thsungkheaknü tüsheak alala banthsangbah yihnüpü ah de kheaküshe khün berü junü junangde khün khungbe shuhrü kilim biang apinü junangde alo. Judübah le api alo de kheaküshe yüki apinü bongkheak binbah khün tankihlo. Ha ju kheaküshe kim ki khün limbebuh junü khungbe khungbuh ki api kilim biang encourage mulong thsungkheaknü. Judüchoki apinü api binkiu kheak kheaküshe mahne kipü kibah binbah apinü kheaküshe tankihlo ki isanü ha yukhan ching ngüchoh. Jumonü azürübo, isanü ha yukhan ching isanü tsükjide isanü anikhitchoh. Thrünpuhnü isa alala kilim biang thsambah ju zojihlah, thsambah ju jihdo Thrünpuhnü. Tütüshe isanü kim ahihkhüh ching isanü mürü miki akheanangde, I thsambah amütsüle, arü thsambah lang tsülale inü amütsüku, I achihlade nüsanü lümde alabah. Azürübo, tütüshe Thrünpuhnü ju mükheahchoh. Thrünpuhnü nü thsambah küde thsübah le sho ahorikhi ching api mungshibah, api müretahshihbah ju lang Thrünpuhnü kheahchoh. Tüsho mihtsürübonü kheaküshe, mihtsürübo miki isa yo talentsbo ju, isa thsambahbo ju kheaküshe kükheangkhi yade kheaküshe o achihsade junangde sho ahoripü jihkhi yung. Tütüshe isanü anikhüh ching thsülalashe, atokhu ching thsülalashe, isanü thiyuro chingnü isa thsambah ju isanü müsühkhide isanü kheaküshe ahoride lasho ju ching Thrünpuhnü ngüchoh. Tüsho kheaküshe Thrünpuhnü müngühjihbah. Jumonü isa alalanü Thrünpuhnü isa kilim biang küde thsambah jihkhi lah. Azürübo, inü ha thanila, nüsanü lümde labah, I thsambah ju tümü akhido de lümde alabah. Nüsabo khürü ki a junangde khün thsüpüshe jihbah she alapü kuklah. O khürü akhipü ching khide atsüpüshe jihbah she alapü kuklah. O khürü kheaküshe Thiyampuh ching berübo rungbe thsüde, rhimo rhibeshe junangde thsambah jihbah she labah. O khürü kheaküshe thiyulimbeangnü, mürü kilimbeang asühshihbe, tüsho kheaküshe yakli yako atsü ching ahubeshe, nüsa kilimbeang jurüboshe thsambah she jihbah she labah. O khürü kheaküshe musician ching junangde atsüdakbe, atsüshihbe thsüdeshe nüsa thsambah she alabah she kuklah. Azürübo kheaküshe, khürü Thrünpuh yu khebe ching ha mulong jihde akhebe thsüde, Thrünpuhnü thsambah jihbah labah kuklah. Azürübo, Thrünpuhnü isa alala kilimbeang, petsü petsü isa thsambah ju jihbah lila. Jumonü, isa alalanü kheaküshe, isa thsambah ju mütsan mükhide isanü, Thrünpuh miki isanü, shumülanga ahoride, mürütade, api mungshide lasho, isa thsambah ju alü zükitde abah, tütüshe isanü kümkinü, isa thsambah ju isanü, ramazode alabah, isanü kümkinü Matthew 25 ching junangde akheahbanü, ju ching kheaküshe, thiyampuh thungrü khülangnü, api thiyam nyakrübo, junangde jihbah le, api atsopü müngüh ching junangde khülang ki phüngü, khülang ki mahne, khülang ki khülang jihdo, tütüshe mahne bena kheaküshe, Atungpuhnü jihkhi nangde, alü yuklo bah le junangde, Atungpuh ki jihlo ki ngüchoh tütüshe, shepünü khülang, kheaküshe langkhi kheanü junü, api sütokde junangde kheaküshe, tümü alü tsükhi mülade, kheaküshe ramazokhi junangde isanü ngüchoh. Jumonü, junangde mükambah isanü, isa thsambah ju isanü rama müzobah tütüshe isanü, isa thsambah ching kheaküshe, alü alü thsüde isanü, yuka jakde kuju atsübe kambanü, julang isanü lümakheahde isanü, isa thsambah ju sho ahorisho ju ching isa alala müngühmühibah de ki, ha ju akheam thsüde müngühshihchoh, mükheahshihchoh, aniurübo, akheahrübo, alala Thrünpuhnü müngühshang, makshe.